Meic guayna ta gaymei tingzin. Sei tingzin hei, meic guayna le twna kathai cham khang mi tuang episode khou kaphian khang chamdanlou datmei tuang topic hei, aniu tu kumhmei tei chwn chamna, aniu zat ti hei lungc nuh puni cho twmei lam khou katina kathai chamlou nina chamdan bammei kana mi lam hei kansaek ruina, aniu khou chwn cham mak bammei lam hei tabui zaeng cho twmei ni kansaek ra cham khou twna samei ni nai tiki, taw asei ai sa nimei ruina, chwn cham makpui lam samei ti ha makmei, chwn cham khang tu kum sw khou tu twmei lam khou. Kumna, mei khou thay khou sai ti tu chwn cham makmei tuang factor hei ni tabui cho twmei ti katina meic guayna le kathai cham khouna ai sei tina raclou e kumna mi hei, ra tang ngam mak ge kumna. Mathangc khou ni kalam baih baihmei le twna relate swna ni rana bam da khou meic guayna ni thay suina bam kan e kumna mi ra makpui hu katei meic guayna khou ai salou nimei la bam khana nai samei tu, asei video clip episode kanei kathumhna tha kuna bammei ganv khou hei, aniu Rongmei pui nac nunc, Zeliangrongmei nac nunc, Kinglongmei kathuic ruina, mpeyna positive swna, viewers guay ruina response sw bammei ti howpui ganv khou aniu Zeliangrongmei, Rongmei guay hei ni asei daw hei thu daic thau nina bam the, saeng thau nina bam the, meic guayna gaymei tei la nina bam the twmei mpeyna how panmei nai e kumna, ravchui ravgay mak sini sa chuilouna kinglouna bammei guay tei ni thunc ku e twna kumna sa dauhlou ni e. Mathangc khou ni nangniw tuang feedback gaygaymei ti tiilou kummei tu thei aniu kathai cham bam khou tabui bam sini ni Zeliangrongmei ni Rongmei hei ti kumna daic thau la twna North East khou meipimei ga swmei zat ti tu kumna sw khou tu twmei hei, mi hei aniu tuang machutmei swna karam cham bam khou na kum salou ni e. Kumna, united we stand, divided we fall. Meic guayna thayna bammei la bam the, aniu chwn cham mak ge ti thu, aniu bou kei khang de, khat khat ta swluai sw te, khat khat ta zay kei karina bam khang de. Chwn chammei sai ti thu khat khat ta aniu khang gou lana, khat khat ta zay thau karina, aniu zat hei aniu kasiam puni e twmei ti thu meic guayna thayna bammei pat the. Kumna taw katina sa danimei ni, ni khat khat sa bammei kumna, ganv khat rui sana twmei ha makmei system thinking lens khou ruina zauclou da ro twna ai meic guayna tei request sw da ni e. Kazaeng tu system khou hei Bolero tei aniu kham nimei brake ni pa khou na rui kham khang de. Kumna accelerator ni la twna gari kham ni e tw tina thu nuh tam the. Kumna ni kum rou ramna zat daic thau khou tu ti chwn cham de. Mei ha makmei baihmei sw bam tina nuh ni tu ha mak ge. Kumna chwn chammei thiak ha makmei ti ta lana chwn cham khang de sa bam tini chwn cham zat ni tu ha mak ge. Chwn cham nimei thu chwn cham nimei thiak sw rap pui nai ruina chwn cham khang de twmei ta sei meic guayna khou remind swlou da ni e. Kumna ai katina ramchak khou chakpatmei ha, aniu chwn cham makna bammei hei aniu tuang culture khou ni tina, aniu tuang lungc guangmei tuang randi khou ni tina thu kazauh tina cho twmei hei kumna kakhat e. Samei thu, aniu ram lung hei republic village swna, nam khat aniu suamna lungc kan the tu thei, administration kapwm tei mi nam khatna lungc khou ti de aniu rui sw bam nimei ha. Nam khat le nam khat aniu administration sw kan ni tu ha mak ge na. Kum ti thu thiam kanmei nam khatna lungc khou ta aniu lungc cham lana, mei nam khatna tuang world view khou ta aniu lungc guang timei thu, lungning thiammei, khat le khat ta sakei sakumei, khat khat ta swrauhmei, mi kumhmei tuang hei, mi tuang village khat tuang, nam khat tuang perspective khou tei aniu lungc tina cho, lungning sunmei bammei hei twmei hei mi lungning khou chakpatmei khat nai e. Kaneimei khou ruina, aniu pupouc nunc guay hei Christian sw pak makpui hu khou tei nam khat nam khat taw sa bammei tuang republic village swna, independent village swna, country khat kumna lungc bammei nam nunc guay hei aniu Zeliangrongmei cham, Rongmei cham sini aniu sangna ri swna lungc guang e twmei tei aniu pupouc nunc rui chamlou e, sa kadailou e. Kumna mi sangna ri sw bammei tuang hangover tei aniu khou nai tina cho twmei ni mi lung khou kumna than nimei tuang khou khat nai e. Sei hei chwn cham thui makna bam bammei hei aniu zay khou ni. Kumna mi tuang khat nam khat le nam khat ta aniu agay agina aniu cham sini sw guangmei tuang ta nai tina cho twmei hei nai e. Kathumhmei khou ruina aniu chwn cham thui makna bam bammei ha lungcsi lang khou ruina pat tuang cho twmei ni mi lungning khou chakpatmei kan se nai e. Kumna kazaeng thu lungcsi nang rap pa ganv khou, meic bung gu e the luai the twna sw thau pa ganv khou, rammei thei, ana ta latrik cham khang nai the luai the, ai ravzauh khang nai the luai the, ana ta now swan khang nai the luai the twmei mak lang rap pui ganv khou, nai thi luai the, khatni khatni twna compromise sw gu rap khou tei rui, Aniu swkaloumei, tauhianloumei tuang, lahianloumei tuang mi hei lungcsi ryanra lang khou rui tian, aniu chwn cham makmei tuang phay palou bammei guay hei lungcsi ryanra lang khou rui cho twmei tuang mei rana kumna chak patmei ni nai. Kumna mi ryanra lang khou tei rui lungc patmei lung tuang hei, mei tw ruina aniu khang kadaw chamei khat tii rap pui ganv khou, mi kadaw chamei sa bammei elite khou sw rap pui ganv khou, aniu politician khou sw nuh e, lungcsi nganv lana politician khou na sw nuh e, lungcsi nganv lana aniu IAS officer sw bam nuh e, MCS officer sw bam nuh e, lungcsi lang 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 lana swlou khou tei ruina chairman khou sw dat la twna kadaw chamei la bam nuh e, ADC member sw bam nuh e, lungcsi nganvloumei khou tei ruina even aniu khou kandih taanv taanna ta bammei nunc nganvna power naimei, position naimei khat khou lungcsi lang nganv nganvloumei twn khou tei ruina thauna tina kadaw chamei kumna aniu lungc tow rap tw pui ganv khou, pian dat khang thay makna laa tu gutmei tuang, mi kumhmei tuang culture hei aniu taw hei develop sw bam kummei na mi lungning khou kumna chak pat e. Kum thina, mei tuang position, power naimei twn tei aniu khou dinglou rap pui ganv khou, how tu how zangmei hei kanganv dat, thay dat makna aniu katham gu rapmei tuang, kathap gu rapmei tuang thu aniu kasaek how pat the. Mei how tu how zangmei tei ruina lang khou DC office khou how tu how zang kai pui ganv khou, SDO office khou kai dat, kai dat pui ganv khou village authority khou kai dat kum gu pui ganv khou tei, say for example NRGS khoumei hei metal component hei mathang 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 kumna how tu kai pui ganv khou village khou kaina rih swlou rap. Lang khou civil society khoumei guayna ta sw bammei thu tuang hamh mak ge, kum ki lang khou civil society organisation khou patna taanv sw rap, thow khou mei ruina compromise sw rap tw the. Mei tei ganv khat rui thay dat rap tw ganv khou lat gay thau rap, sati thau rap. Kummei thei civil society khou bammei ni lat gay, how ruina ganv khat khou DC office khou bammei tian, politician tian khou hei aniu khou kandih taanv taanc ta bammei nunc tian, mei guayna hei cham ngam thau rap pui ganv khou hei, kakhat ta agay agi nang rui dei, ai rui dei kumna sw kai pui ganv khou, kumna mei khou hei aniu taw sa kumna mei khou tei kuanlou datmei hei selfishness, arana khang ningmei. Na nam khou hei aniu lungcsi dut tu de, kummei ki compensation guang rap pui ganv khou, ganv khat la mak si ai lau tow thi luai the twn samei tuang selfish swmei idea hei pat thau dat ta kummei. Hei chumei guay hei kanuai guang rap pui ganv khou aniu chwn cham dat thay makna lungc bammei tuang kasaek thu aniu tuang society khou pheng how the. Kumna mei chwn cham makmei tuang taanc na bammei thiak guay hei, mi thiak tei continue swna taanc bam tina thu, Zeliangrongmei, Rongmei hei chwn cham kai zat ni tu hamh mak ge. Kumna selfish sw taanv ni nai, corruption sw taanv ni nai, sangna rih tuang mindset tei latgan ni nai, nam khatna khou, aniu nam khatna tuang rum kanmei tuang mik pheng tei aniu pheng taanv ni nai twmei hei. Kazaeng thu Bolero kham nimei hei brake ni pakhou na rui khang di, accelerator ni bam tina kham tat ni tu hamh mak ge twmei tei mi guayna khang thaylou khang kage nai. Kumna mi how tu how zangmei corruption hei aniu kandih khou cancer kumna aniu society ta sw kasi bammei tuang khat thu how pat the. Mei kum rui ramna Nagaland khou ni zauc e tu thei elite capture twna nimei ram rui sana, elite capture tw bammei hei position gaymei mak khou kumna bamloumei guay tei ruina kaga guay, kadaw chamei guay katham dat tu lat twna kabangc thu lungcsimei nunc khang tikei dat makmei khou e. Mei kummei tei thay tu thay ke sa ngam mak ta rap khou, aniu cham khou hei chwn chammei khat sini phungc guang nuh mak tu. Kazaeng mei tei rui kum thui tam ra bammei tuang puat hei aniu kandih khou how pat re. Kumna mei tei nai bammei san thu kandih khou hei aniu chwn chammei thu nai guang ni tu hamh mak khe na ning e. Kumna mei tuang nai bammei lungc khou tei aniu Mongoloid mei nunc hei clannishness, samdi clanism, mei hei peyna kaw ta tu, Ruangmei kai, Gangmei kai, Kawmei kai, Panmei kai, Guanmei kai, Nangkaimei kai, Akaimei kai twn samei tuang mi hei kaikhwang kaikhwang tuang hei aniu hei ranv hak the. Siluan hei mei kaikhwang tuang hei revive sw chui bam da di hei, kaikhwang guay hei, ai rui mei kai de, ai rui mei kaikhwang de kumna ngai, kakai kakai gu lang langna ta lana kumna kaikhwang tuang ngai, kaikhwang tuang meeting twn samei hei mi clannishness hei gut du lang pui ganv khou zat khou chwn chammei pat khang kung puni. Kazaeng thu akai khwangna khang, akai khwangna khang tu gut thau pui ganv khou zat khang swna tu chwn cham lakmei bia thu thei contribute sw nuhmei tuang chance khou hei ni nai e. Kumna mei ku tu bi khou rai tiki mi tuang cleanliness sw bammei hei aniu thu aniu tuang kaikhun nam khou rampou rampey swmei hei nam khat khou kaikhwang khat rui sw e, nam khat khou kaikhwang khat rui sw e. Kumti tu mi tuang rampou phungc bammei luan khou tei cleanliness hei, clanism hei guangna attach lou rap pui ganv khou e, akai rui sw tan bam khang diki meic kai ta sw nuhmei ki twna samei puat tini kumna lay kazauh ta the. Kumna mi clanism hei kauh lang pui ganv khou chwn cham makmei nai the. Kumtina taulan khou India khou citizenship swmei thu everyone can become prime minister, everyone can become president. Aniu rui ngam mak zaeng de. India mei citizen swmei kathuic thu prime minister ni president ni kumna phungc ngam khang chance nai dena. Kummei cho tiki Ruangmei nam khou thu rampou rampey kaikhwang tei hamh mak ge tu tei, tingkum sing sing lungc bam sin chairman sw tow lak nimei tuang nam peyna naina. Hei tu bi zaeng kha rui cho tiki kaikhwang tuang clannishness, clanism khou guang tuang the. Rav rui ziatlouna ram tow dai zaeng khou, Buanruang tow dai zaeng khou hei meic kumhmei hei peyna rawna bam e. Ruangmei kai, Gaengmei kai hei Khulek kai e, Ruangmei kai hei Khunpu kai e. Kumna seiluan rui reymei thu de, kummei cho tiki chairman hei Kamei kai rui chairman sw bam e. Kummei ti thu mei rui dinmei thu ram tow dai zaeng khou thu any clan can become chairman. Kaikhwang malangmei kai bam ni, Paanmei kai bam ni, Pamei kai bam ni, thow kumhmei, ningtingmei, ramh thaymei, sigay thaymei, kailuang khang gay nimei, gaeng nimei, taanv nimei ta tei kapah thau nuh the. Kumna twna chairman sw tow ni tuang hamh e twmei khat si mak khe ram khou hei. Meic gay rap tu thei chairman sw nuh dut tu the twmei kanse karam khou chadana bam e. Mi hei sw tina meic nu rap tuang thu hamh mak ge na ning e. Mei sw pui ganv khou aram khou hei chuzaenghna taw phauh khou thu ravzauzian khou ruina lakha latzan gayna bam e na ning e. Mei kumna mi hei meic guayna check swlou dat khang aniu zat ti khou hei kage thu nai e. Kumna lakha latzan khou thu meic guayna ning de, ai ruina kum sw kum sw runa sa khang thu thay mak ge. Tiki gaymei simei gaanvsaekc tei meic guayna aniu latzan sw cham bam khang kage thu nai the. Mathangc khou ruina politics. Politics hei rui ni chwn cham lat cham makmei thu peyna phungc guang the. Kumna meicrammei tuang politics le aniu tuang politics hei tina cham chang mak ge. Meicrammei tuang politics thu zauc ai rui ta nimei hei ci, atuang idea hei ci twna sw lat twna mi idea tei nam khang, kandih khang, zat khang gaengmei hei. Nang taanvmei ti kan suang ai taanvmei gaeng e, gay e twna samei luan khou timei kai taanvna khiam khang sw e tiki aniu khou thu by hook or by crook, vote ku mak nuhmei twmei khou tei sw the. Kummei ganv khou hei vote ku nuh khang na, ku nuh khang na, ku nuh khang na twna sw rap pui ganv khou, sa laa lang nimei lat, ta laa lang nimei taanv kapwm ta laki vote ku khang twmei aniu thu karammeina. Meicrammei bam khou ruina icham chamna tukummei tei kandih khang gay khang tan khou thu, tarey kamei rui taanv makmei tei taw taanv da khou thu twmei taw lan khou politician nunc ruina sw bammei nunc pang aniu khou zauc pui ganv khou livelihood khou income generate sw nuhmei tuang politician guay rui aniu khang azuh taanv talou tha. Chaengpumhmei kummei khou thu kalai khat the. Lan khou education tuang, government school revive sw khang hei aniu tuang politician ruina bangbi bimei tuang hiu hiumei how panmei taanv azuh talou tha. Khou ruina forest manage sw khang, dithuak kasiamh khang, rammei ki thei health centre, daw naina bammei Tamenglong tuang, khou rui Nungba khou, Khoupum khou naina bammei, Tamei khou Tawsiam khou naina bammei tuang health centre guay hei, government tuang health centre guay hei hiu hiu hiuna operation ni sw nuh ram tu nuh khang. Khou ruina agriculture office, horticulture office, ching khou hei horticulture, agriculture tuang azuh taanv pat nai the tiki office ma khou taanv nimei ni mak, scheme ni pakei mak twna sw bammei guay hei sw khang bia thu tei sw mak. Mi hei politician na ta ni ai blame sw tuang hamh mak ge, taw sa bammei hei aniu tuang politics, aniu local tuang politics ta rui ai sa bammei. Mi hei thow rui tiki aniu mei guay na rui di publicmei guay ni politician thei laizuanmei tu thei, tukummei thei contract laa tow laki, politician diang khou nap diang laki, syan laa laki lungc gay khou tu twmei tuang compensation, compensation khou kadaw samei laa khang, khou ruina contract laa tow khang, khou ruina scheme laa tow khang twmei khou teina aniu laizuan tuang. Mei laizuanmei tu ruina politician nunc guay ta ni zay belou dat tu public guay ra. Khou ti politician guay ni la sa dat ngam mak khe, kazaeng tu vote ku dat khang karam da khou tu ruina kaniw ningmei tini swkailou dat nuh mak. Tarap pui ganv khou aniu tuang politics hei aniu sam khou lung tisam lang nimei politics aniu hei mpeyna sw the. Kazaeng thu nam nam khou kai bi ganv khou quarter khou reform sw kai e. Akaimei ha makmei tei tei, taanv ti ta nuhmei tu kummei, scheme ti nuhmei tu kummei. Khoutei partition ti palana akaimei, akaimei hamei twmei tei akai tei bammei khou party, political party ta din. Mei tei ruina kaina rung rap bi ganv khou rampou zaeng lat ti gei pa bammei, khou ruina chairman zaeng lat ti gei pa bammei hei contribute indirectly, directly aniu tuang local politics rui ni contribute mpeyna sw e. Mei tei nam ga bammei nunc ni khalang dat thay mak khe. Mei khou tawmei aniu rui ning laalou mak khang politics rui sw e twna sa bammei kaba hei politician rui hamna hamh makmei. Aniu public le, aniu tuang local tuang politics twna sa pla re ai sa nimei. Aniu local tuang politics rui e, tuang nature ta rui. Hei zaeng khou ruina aniu kalai pa khang nai aniu tuang politics. Aniu tuang politics kalaimei tu bammei candidate ni kalai khang kage nai, nammei gu public guay ni kalai khang kage nai na, meic guayna chamna kalai khang kage nai na. Mei politics hei chwncham lang nimei, khat khat ta kathow karimei, katit katit nimei zaeng khou rui swmei hamh makmei. Zat ta hei tu kumna zay thau khou tu, zat ta hei tu kumna zay kau thau khou tu twmei tuang politics hei sw dat khang kage daina nai mi hei di ni aniu khou hei tuang chwncham makmei thu mpeyna tina phungc guanglou e twmei hei ai kumna salou ni e. Kum tina mei khou tei ruina kai dat bi ganv khou asei ramdui tuang administration thiak ram thiak na khanei ni sa khat talou kan e, land tuang administration kummei hei guang tang makmei nai aniu khou. Hei guay tei katham tinglou khang nai e. Tau Village Authority Act 1956 tei mpeyna outdated swmei tuang di the tiki mei tei aniu khou siam tunlou mak khe kum bi ganv khou. Mei kummei tei nthui mak rap bi ganv khou, lakhat lazan hei aniu khou guang tang mak thau bi ganv khou, lagaymei azuh aniu khou nam khou ri cha pare. Mi guay hei, mi guay ru khou hei exposure makmei, aniu meic rammei kala do kahou rei khou sa kanmei village khatna tuang lungc khou aniu zaucna bam kum, aniu Ruangmei zat lungc khou na tei zauc rap bi ganv khou perspective hei mpeyna rum tuang aniu ha. Kumna timei tu aniu zat ta kasiam thau khang twmei lungning tei pat ngam mak tuang. Nang pat dumaina pat ri the thei, lang khou Delhi kummei pat, Delhi khou ruina US kummei, Europe kummei nang tat tu ti thu nangniw tuang mikpheng tei, o, Ruangmei zat ti he, Zeliangrongmei zat ti he, aniu kumna katun ku nai ding e twmei mikpheng tei sw ni tuang. Tiki khou lungc phum bam rap bi ganv khou, aniu kapaeng tu exposure mak rap bi ganv khou, ram thaymei lungning, howdumei lungning tei ni kakhan pak ning pangpi pak ngam makmei ni azuh nai khou ruina, aniu khou hei lat cham makmei ni pat bam tuang e. Kalau kalau numei tuang wakhan khat khat ta aniu khan karina rau karina gossiping sw lana khat khat ta sak kei sa kasina kumna sw bammei guay hei tat du pat la twna, o, zat ta zay thau khou nai ding e, Zeliangrongmei tu bam khou adi gayna cho, Ruangmei tu bam khou adi gayna cho, talei chu numei population de mi ti he, zay kau thau khang kage nai ding e twmei tuang perspective tei nai ngam makmei hei, hei kummei guay khou tei rui ni aniu khou nai thena ning the. Tina aniu leader nunc, khat ruina leadership hei tau sa kumna transparent swmei, accountable swmei, corrupt sw makmei, meic guayna ruina lwm bu bum nuhmei leader sa pat ngam makmei hei, hei khou rui nina aniu khou lat gaymei kabangdi sw the. Ram khat sw pat rap compromise sw rap, ram khat sw pat rap compromise sw rap, khat si lwm nuh mak tuang. Kum rap bi ganv khou kamei ni nuh tuang, mei kamei ni nuh tuang, mei twmei zat sin ta rap khou taanv chang bammei ta sini lwm mak thau dan. Kum rap bi ganv khou lwm nuh makmei, transparent sw makmei, hei kummei guay hei rui nina aniu kandih khou hei chwn chap makmei mpeyna aniu khou tina phungc guanglou e. Kumna meic guay hei aniu system thinking luan khou kakhan han dat la twna, tabui bui bam sini aniu zat kasiam khang hei taanc lak nimei taanv tei thu taanc mak rap, taanc nimei taanv tei taanc rap. Taanc lak nimei twmei thu mi taanv taanc tina chwn chammei phungc guang ni tu hamh mak e twmei thu taanc mak kha. Mi taanv hei taanc tina chwn cham khang phungc guang nimei taanv de hei thu tu di taanc kha. Mi nei tina de, aniu zat hei chwn cham nimei, ai thay nai thayna mi taanv taanc tina zat khat sin chwn cham ni tu hamh e twmei thay taanc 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 bam di he sa ti tu, nang Bolero kham khang twna accelerator ni bammei le cham de twna salou ni e. Hei zaeng khou ruina meic guayna khat khat ta changkuam kari support sw karina, tabui bui bam sini aniu zat hei zat khat swna dei thau khou tu tu chwn chammei thu nai rey khang de twmei ta meic guayna khou kariat lana loimei sw kan the tuang khou the.